Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk efirdä GRT kanalı Din Ruhu programasında hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Komrat kasabasının Ayuzlu İoann Preteçi adına klisesinin izmetçisi boba Daniil. Zaman hayır olsun sizä, boba Daniil, saa olun, ani kablettiniz bizim teklifimizi. Bakmadan ona, ani sizin dä sıkı grafiiniz, geldiniz büün bizim studiyamıza yazalım deyni taa bir faydalı, lääzımnı hem önemli programa herbir insan için, herbir can için. Zaman hayır olsun, Polina Dmitrievna, zaman hayır olsun, bizim paalı kardaşlar, kızkardaşlarımız. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Büünkü körmemizdä laf gidecek gelän pazar gününün, sentyabrın 29-unun Ayuzlu Evangeliyası için Matveydan 22-ci glava, 1-ci sıradan 14-cü sırayadan, angısında bizim Kurtarıcımız İisus Hristos annattı taa bir pilda. Bir padişah için, angısı kendi oolu için düün konuşmasını hazırladı. Padişah yollandırdı kendi çıraklarını çaartsınnar musaafirleri düünä. Musaafirlärsä istämedilär gelmää konuşkaya. Ozaman padişah yollandırdı başka çıraklarını, angıları lääzımdılar sölesinnär çaarannara, ani hepsi hazır, gelsinnär düünä. Boba Daniil, yakışarsaydı büün taa derindän tanıştırasınız, okuyasınız bu Evangeliyayı, angısı okunacek önümüzdä pazar günündä hepsi pravoslav kliselerindä sentyabrın 29-unda. Allah, akıla alalım. Dedi Saabi bu pildayı: Göklerin padişahlıı benzedilmiş bir padişaha, ani yapmış kendi ooluna düün. Hem yollamış izmetlerini çaartsınnar buyurmuşları düünä, ama onnar gelmää istämemişlär. Genä yollamış başka izmetlerini, deyip: Söleyin buyurmuşlara: İştä, benim üülen imeemi hazırladım, benim sıırlarım hem temizlerim kesildi, hem herşey hazır, düünä gelin. Onnarsa mukayet olmadılar hem gittilär, kim kendi tarlasına, kim kendi bezirgenniinä, başkalarsa onun izmetlerindän tutup gücendirdilär hem öldürdülär onnarı. Ve bunu padişah işittiktän öfkelendi hem askerlerini yollayıp o öldürücüleri yok etti hem onnarın kasabasını da yaktı. Ozaman izmetlerinä dedi: Düün hazır, ama buyurulmuşlar layık diil. İmdi çatırık yollarına gidip, bulduunuz cümlesini düünä buyur edesin. Hem o izmetlär yollara çıkıp topladılar hepsini, kimi buldular, fenasını da, iisini dä, hem düün evi doldu buyurmuşlarlan. Padişahsa buyur edilmişleri görmää girdiktä, orada düün rubasını giinmemiş bir adamı gördü dä ona dedi: Ey dostum, nicä girdin burayı düün rubasını giinmedinnän? Osa onun dili tutuldu. Ozaman padişah izmetlerinä dedi: Bunun ellerini hem ayaklarını baalayıp dışarı karanlıa atınız. Orada aalayış hem diş gıcırması olacek. Zerä buyurulmuşlar çoktur, ama ayırlanmışlar azdır. Boba Daniil, çok saa olun, ani bölä derindän, bütündän okudunuz Ayuzlu Evangeliyayı, angısı okunacek gelän pazar günündä. Ama sölesin, nicä dooru annamaa Ayuzlu Evangeliyayı Matveydan, 22-ci glava, 1-ci sıradan 14-cü sırayadan, bu padişah için, angısı hazırladıydı ooluna düün, ama musaafirlär istämedilär gelmää. Neçin sanki istämedi musaafirlär gelmää bu padişahın oolun düününä? Paalı, paalı kardaşlar hem kızkardaşlar, bizim önümüzä genä okuyêz Ayoz Evangeliyayı okunmasını, angısını şindi okuyacez bu pazar günü. Da biz göreriz, ani bizim Allahımız genä savaşêr bizä deyni, ani o annatmaa derindän Ayuz padişahlıı için, naşı o var, nicä girmää orayı, nicä onun var, nesoy var onun yolu. Da savaşêr bizä annatmaa pildayı. A naşı o var pilda? Pilda var ölä bir janr literaturnıy, ya da annadêrlar başka taraftan, ani herbir insan annasın. Da düşünerim, ani biz dä bence bunu annayalım. Nesoy herbir insan, açan yapêr kendi uşaasına, ooluna, osa kızına nesoy bir düün, da savaşêr çaarmaa hepsini, komuşlarını, yandakı kişileri. Da ne o bekleer, ne söz onnara söleyecek. Açan o söleer, kimsä söleer, açan kimi çaarêr, deerlär, biz gelecez. O sevinêr, çünkü biler, ani onun sofrasında gelecek, olacek sevinmelik. Ama burada Hristos söleer, ani bu düünä kimsä istämedi. Kimi çaardılar, kimi lääzımdı çaarılmış olsun, ona istämedilär. Çünkü birisinin vardı hayvanı, almış eni ükleri, lääzımdı denesin onnarı. Kimisinin düünü varmıştı, kimisinin varmıştı topraa, tarlasını, annen dä lääzımmıştı işlesin. Da orada biz göreriz, ani hepsi atıldı bu paalı sofradan, angısını yaptı bu padişah. Kimsä istämedi gelmää onun sofrasına. Ama da ozaman öfkelener padişah. Padişah da söleer, ani kendi çorbacılarına, ani gitsinnär, toplasınnar, ne da var çukurlardan, fenaları, kim sakat, kim var, hepsi insannar toplasınnar, da onnar gelsinnär. Da biz görersin, bu padişahın bu sözü, bu lafı geçer da hepsi geler, toplanêr. Da o da seviner bu düünä, çünkü geldi çok insan. No, o, bu düünün içindä vardı bir kişi, angısı savaştı gelmää, ölä söleyecez, diildi giyimni rubulan. Çünkü bu iş, ölä söleyecez, bu pilda, açan Hristos söledi, o vardı İudeya tarafında 2000 yıl geeri, ne zaman, açan düün ne soladı, onnar giinärdilär bir biyaz rubulan. A bu adamda yoktu biyaz ruba. Da onu görer çorbacı, o padişah da söleer, ani o çıksın o düündän. Da alêr, baalêêrlar onu, da kırladêrlar o sofradan. Şindi savaşêrız, paalı kardaşlar, annamaa, naş pilda, naş Hristos bizä isteer annatmaa. Çünkü düün te naşı var, rus dilindä пир, свадебный пир, o var брачный пир, o var kendi gök padişahlıı. Yani Hristos, yani Boba Allah bizä hepsimizi çaarêr, hepsimizi insannarı. No çaarêr te o kişileri, hem pildada vardı ölä laflar, ani çaarêr te o buyurulmuşları, то есть te kişilär, angılara lääzımdı, то есть призваны были ilktän orayı, no onnar istämedilär gelmää. Burada, если biz derindän bakacez, o var iudey insannarı, angıları vardı çok inancı insannar. Da onnar, ancak Hristos geldi dünneyä, onnar kabletmedilär Hristosu. Da o için onnar gerdilär onu, öldürdülär. İnansızlar, Hristosu. İnansızlar. Da onnarda oldu bu inansızlık. Da onnar kırlattılar Hristosu. O için dä Hristos söleer, yani bundan sora çaartsınnar hepsini, kim var dünnedä. Çünkü çaartsınnar hepsini, apostolları, popazları, episkopları, ani onnar kaldırsınnar insannarı gök padişahına, onu getirsinnär insannarı gök padişahına. Hatta te biz, bu pritçada vardı o insannar, angılar istämedilär gelmää da pay olmaa o bir paalı düün sofrasına. O kim o insannar? Ancak sölemää, ani onnar var çok, çok, çok insannar, angılar istämeerlär gelmää kliseyä, ili istämeerlär işitmää Allahın sözünü. Çünkü onnar vatiz oldular, onnar sayılêrlar hristian, onnar tutêrlar bekim yılda bir ili iki yortuyu, Paskayı, Koladıyı. Koladıyı. Ama başka pazarlar günü onnar istämeerlär, saymêêrlar o günneri. No Hristos burada söleer, ani lääzım hepsimiz gelmää. Çünkü biz insannar lääzım bilelim, ani bizdä var, biz дух составляем, то есть bizdä var et, hem bizdä var bizim duhumuz. Canımız. Canımız, angısını, onu da lääzım, canı da lääzım olsun, ölä söleyecez, kullanmaa, canını lääzım doyurmaa, canını lääzım kuvetlemää. A biz onu kuvetleriz o zaman, açan biz geleriz o erä, angısı sayılêr klise. Yanında var Hristosun evi, yanında biz birleşeriz o bir kannan, bir Hristosun kannan hem güüdesinnän. Da ozaman biz olêrız bir, ozaman biz geleriz onun, ölä söleyecez, o düününä, angısına o çaarêr bizi her zaman. Da ozaman açan biz, o bizi çoğalêr, olacek уже ikinci, второе пришествие, da açan çayı çıkarma, ani biz olmayalım, nicä te o kişi, angısı giymedi te o düün rubaasını, то есть o canısı diil pak. Çünkü biz göreriz, ani Hristos gördü onu, o padişah gördü o insanı, ani o adamı, ani o diildi giyimni o rubaylan. Te ölä Hristos da, hem dä apostol da görüştülär bizä, ani biz dä diiliz hazır girmää gök padişahlığına. O şindi bu pildi bizä Hristos bu önümüzdä afta annadêr, ani girmää o gök padişahlığına, nicä var bir düün esabı. O lääzım şindi bizim hazırlamaa kendi güüdemizi, kendi canımızı şindi. Bu, пока biz bu erdä yaşêêrız, gezeriz, solêêrız. Çünkü soracam olacek, kuvanca geç olsun. O şindi biz lääzım savaşalım, açan şindi bizim kliselerimiz açık, açan bizdä şindi gidä slujbalar, popazlar çaarêrlar insannarı slujbalara. Ani şindi nicä te o düünä çaarêrız, ani şindi insan savaşsın brakmaa kendi işlerini. Bu, ölä söleyecez rus dilindä, земные дела. Çünkü erdeki. Da, çünkü onnar hiç bitmeyeceklär bizim işlerimiz, ama biz göreriz, ani vakıt gider, biz bilmeeriz, naşey kuvanca olsun bizimnän sabaa. O şindi lääzım savaşmaa, paalı kardaşlar hem kızkardaşlar, birleşmää Hristoslan, birleşmää kliselän, da gelmää onun Ayoz klisesinä. Nicä okudunuz Ayoz Evangeliyi, göreriz, ani hepsi insannar, angılarını çıraklar çaardılar padişahın oolun düününä, maasuz o gün onnarın peydalandı işleri. Bu çok ileri, bu diil mi Allahtan? Hep Allahtan. Çünkü bu pilda lääzımdı yazılsın, da büünkü gün annadılsın sizinnän popazlarlan insana, da insan bilsin, hem dä ayırsın, ne bu güüdä, hem dä ne bu can. Ani güüdä kalacek burada, bu toprakta, ama can, ne soy eri kazanacez, orada da olacek. Lääzım sölemää bir moment, ani Hristos söledi bu pildi 2000 yıl geeri o iudeylerä, onnar bilärdilär, açan Hristos annadı pildi, onnar bilärdilär, onnar уже sölenilär onnar için. No Hristos ölä söledi o pildi, ani o hepsimizä ne kadar, herbir asirlerä, herbir vakıda bizim faydalı bu laflar, Ayoz Evangeliyanın okunmasına, açan biz okuyêrız, açan biz işideriz. O şindi Hristos bizi çaarêr, her zaman, her zaman, ani biz savaşalım именно birleşmää, paklanmaa, da olalım pak, ani girmää gök padişahlığına. İsteerim taa bir saa tekrarlamaa, ne siz okudunuz. Açan padişah çıktı görmää musaafirleri, o gördü bir adamı, angısı diildi giyimni yortulu düün rubalarınnan. Ozaman o söledi ona: "Neçin sän geldin burayı diil düün rubalarınnan?" Osa sustu, bişey sölämedi. Ozaman padişah söledi çıraklarına, baalasınnar onun ayaklarını hem dä ellerini da sıbıtsınnar onu karannaa. Neçin çok çaarılmış, ama az ayırılmış. Nicä dooru annamaa, neçin çok çaarılmış, ama az ayırılmış? Nicä bunu biz var nicä annamaa, söläseniz. Bän söledim bir-iki laf, ani biz çokumuz vatiz olduk bir suda, biz hepsimiz sayılêrız hristian, ama açan geler vakıt girmää pazara kliseyä, to biz o gün savaşêrız, bulêrız kendimizä, ne sudu, söleyecez, отговорки, ölä söleyecez, ölä laflar, ani, ölä işlär, ani biz gidämeeriz kliseyä. Kimisi beki yorulêr, inanêrız, kimisi işleer, inanêrız. Kimisi bulêr kendinä başka, kimisi gitmeer. No açan bizä olêr bişey zor, to biz unudêrız bu bizim yorgunnuklarımızı, unudêrız, ani bizim acıyêr başımız, ili taa neşey, to biz ozaman savaşêrız gitmää Allahın evinä da yalvarmaa, ani O bizä yardımcı olsun. A bölä çok kişilär var, angılar, nicä siz okudunuz bitkidä, ani var çok çaarılmışlar. O şindi söleer, onnar çok çaarılmışlar, ama az var ayırılmışlar. Много званых, но мало призванных. O şindi biz lääzım savaşalım, paalı kardaşlarım, kızkardaşlarım, savaşalım, ani burada diiştirmää kendimizi, bu kendi yaşamamızı Allaha görä. Çünkü biz isteeriz, ani bizim yaşamamızda olsun, nasıl deyecez, uygunnuk, olsun annaşmak, no onnar hepsi çekeder ozaman, açan biz çekederiz gelmää kliseyä, çekederiz annamaa Hristosun sözünü. Da biz ozaman çekederiz diiştirmää kendimizi, kendi canımızı, kendi, nasıl deyecez, mışleniyamızı. Da ozaman biz diişleriz. Diişleriz islää tarafa. Çünkü Hristos da Evangeliyada söleer, söledi dä, ani lääzım sevmää Allahı Bobayı hem dä yandakı kişileri. Da если biz te bunu çekedecez annamaa, koymaa bizim yolumuza, yaşamamıza, yaşamamızda, to biz görürüz, ani bizim yaşamamız da diişlä, diişlä islää tarafa, uygunnuk tarafa. O şindi bu laflar Hristos söleer, ani lääzım savaşalım olmaa işidilmää dä, işitmää dä, diil sade seslemää, no işidilmiş dä olsun bu Evangeliya. Çünkü taa vakıt varınca, göreriz, hem dä kliselär açık, hiç diil bir zaman geç gelmää kliseyä, annatmaa kendi günahlarını popaza da diiştirmää kendi yaşamanı. Da, o şindi klisä var, herzaman açık, ancak da gelmää, insan istäsä, bekim lafetmää. Bekim sade olmamaa, prosto lafetmää. Savaşmaa kendi içindän aşılar, bekim var tüm ölä situaţiyalar, ani yanda bekim paylaşım olmayacak kendi yandakı kişilerlän. No isteersin Allahın evindä kimseyä lafetmää. Popazlar o şindi var, ani kliseyä gelsinnär, danışsınnar, lafetmää, da bulmaa bir yol, liba yol bulamasa, bulmaa savaşmaa, dua etmää bilä. Bu pek faydalı var herbir cana, angısı geler sora da popazdan savaşêr pay olmaa da dua etmää kliseyä, Allahın evindä. Da bundan sora diişer yaşamak ii tarafına, insana taa kolay olêr. Olêr, sölecez, olêr облегчение. Kolaylık. Kolaylık kendi canına. Ayırılmışların da aralarından ayırılanaceklar. Hepsi kendi inannarına hem yaptıklarına görä ayırılaceklar. Kabledeceklär o eri, angısını kazandılar. Saklamayacez, ani var ölä dä insannar, angıların aazlarından Allahın lafları akêr, söleniler, ama din tarafından inan pek yufka. Te isteerdim bunun için birazıcık söleyäsiniz, boba Daniil. Neçin sanki insan bölä kendini kullanêr? Söleer Allah için, söleer, ama içi boş. Allahın tarafından bişey yok. Siz dä karşı gelersiniz, bän sanêrım, bu insannarlan. Bölä işlär olêr, karşı geleriz. Наверно, biz çokumuz bölä, ani savaşêrız yandakı kişidän taa arif olmaa. Savaşêrız olmaa taa üüsek, taa bilgili. Savaşêrız, ani bizä seslesinnär, annasınnar. Ama biz kendi işlerimizlän göstermeeriz, ani nicä lääzım dooru yapmaa. Çünkü kimi erket ölä olêr, ani insan savaşêr bakmaa, особенно te primer, ani insannara, angıları te kim kliseyä gider, savaşêr onnardan da almaa örnek. Если o insannar deerlär, biz dä gideriz kliseyä, savaşêrız tutmaa oruçları, ama geler nesä bir oruç, geler nesä bir situaţiya, ona yalanêrlar или korkêrlar göstermää kendi inanını başka kişilerä. Ölä o kimi erket olêr situaţiyalarda, nesä bekim. Da o için te bu işlär olêr. O için savaşmaa, ani tutmaa kendini herzaman, если biz söleeriz, ani biz ortodoks, pravoslavnıy hristiannar, inanêrız Allahımıza, Boba Allaha, Ooluna hem Ayoz Duha, то biz lääzım tutmaa bunu bitkiyädän. Da o için te bu laflar ona çıkmayaceklar. Ona çıkêr ondan bizä, çünkü var insan, görerlär bölä işlär, da o için çıkêr bu laflar. O üzerä, ani Din Ruhu programası çıkêr aftanın sonunda, cumartesi günündä originalı, pazar günündä sä tekrarlanêr. Angılarında annadılêr gelän pazar günnerin Ayozlu evangeliyaları, afta arası da var nasıl düşsünnär yortular. Boba Daniil, söläsäniz, bu aftanın içindä var mı nesoysa yortular? Düşerlär mi onnar bu aftanın içindä? Bu aftamızda düşecek bölä büük yortu, nicä pazertesi günü. Sentyabrın 30-unda. Sentyabrın 30-unda, pazertesi günündä, Ayoz muçeniklär Vera, Nadejda, Lübov hem onnarın Ayoz anası Sofiya. Bu, bilersiniz, bekim, paalı kardaşlarım, kızkardaşlar, bu Ayoz Alla vardı, ne zaman, açan zeetlendirlär bu hepsi uşaklarını. Angısında Ayoz anası süledä ilktän zeetlesin uşakları, a sora da onu. Ölä oldu, ani o da kendi sora geçindi o uşakların mezarının yanında. Bakarak, aalayarak, da o da sora gitti gök padişalıına. Biz göreriz, ani bu uşaklar kablettilär diil sade o, nasıl deyäriz, мученическую кончину. Но kablettilär gök padişalıını, kablettilär, çünkü bilerlär, vardı onnarın arasında sevgili. Vardı onnarın arasında inan, vardı onnarın arasında umut biri-birinä, vardı onnarın arasında fikir, мудрость, Sofiya var, o çevirildi rus dilindän мудрость, akıl, angısı verdi hepsinä hem bizä dä, annayalım, ani bizim aramızda hepsinin lääzım olsun bu, nicä biz dä söleeriz, örnek gibi. Nicä? Örnek gibi. Örnek gibi lääzım olsun bizim aramızda bu dobrodetellär, bu pak işlär, nicä var te inan, sevgilik, umutluk. Da buna hepsini yapêr bir fikirlik, мудрость. Onun için bu ayoz gün, paalı kardaşlar hem kızkardaşlar, lääzım savaşmaa gelmää ayoz kliseyä, savaşmaa dua etmää bu ayozlara, ani onnar da bizi fikirlesinnär, hem dä zeedelesin bizdä bu dobrodetellär. Yortu büük. Pazar günü avşamüstü olacek slujba saat 4-tä, kendi vakıdında. A pazartesi günü olacek genä slujba, уже liturgiya bizim soborda. Boba Daniil, nicä annaşıldı, gelän pazar günündä, sentyabrın 29-unda Kruçaylan gezinti popazlarlan planlandı geçirilsin. Söläsäniz, bu paalı, faydalı hem lääzımnı gezinti için, kaç saatta hem neredä çekilecek Kruçaylan gezinti? Bu pazar günü, sentyabrın 29-unda, saat 12-dä sobordan, Ayoz İoan Predteçi soborusundan, popazlarlan biz, paalı kardaşlar hem kızkardaşlar, çıkacez Krestnıy hoda. Biz bileriz, ani bizdä, bizim kasabamızda, Komratta vardı, her yıl yapardık oktyabrın 14-ündä, 14 октября, на Покрова. Ama ölä bu yıl oldu, ani mitropolit iisözledi herbir popazlara, herbir eparhiya, bütün Moldovanın kliselerisini, ani büün çıkmaa da gezmää Krestnıy hod, hem dä okumaa duaları, çalmaa bu ayoz herbir kasabada, herbir küüdä. Onun için dä bizim dä kasabamızda büün olacek, sentyabrın 29-unda saat 12-dä biz dä çıkacez Krestnıy hoda. Söläsiniz, neylän baalı bu Kruçilan gezinti? Bu, ilk lääzım sölämää, ani herbir Krestnıy hod, gezinmää Kruçilan, nicä biz çıkêrız, o var bir faydalı bir iş herbir insana. Nasıl o var faydalı? Orada biz dua ederiz, ani Allah korusun bizim kasabamızı, bizim devletimizi, ani korusun herbir üfkeliktän, herbir zorluktan, herbir, nasıl deyäriz, zorluklardan, angılar geler hem dä olêr bu dünnedä. Şindi biz savaşêrız dua etmää pazar günü, nicä mitropolit ii sözledi, ani savaşmaa korumaa bizim inanımızı, korumaa bizim ortodoks klisemizi, çünkü biz bileriz, ani var çok başkalar, başka nesnelär, olêr, geler başka kliselär bizim Moldovaya da savaşêrlar burada oturuşmaa. O için, ani ona olmasın savaşmaa, biz toplanalım da lääzım sölämää, ani dua olêr o zaman, açan toplanêr çok kişi, olêr соборность, olêr dualık. O şindi biz dä, paalı kardaşlar hem kız kardaşlar, lääzım savaşalım toplanmaa da bilä dua etmää. Çünkü toplamaa, korumaa bizim dinimizi, korumaa bizim klisemizi bu vakıtta. Hem dä çünkü bizim programamız yaklaşêr sonuna, sizin büün var kolayınız danışasınız Gagauz avtonomiyanın herbir yaşayanına Kruçilan gezintiyä karşı. Paalı kardaşlarım, kız kardaşlarım, yaşayannar Komratta kasabasında, hepsinizi karşı, hepsinizi kabul ederiz. Ani geläsiniz, bizimnän dä pay edäsiniz bu büük duayı, angısı olacek sentäbrinin 29-unda, saat 12-dä sabordan, Ayoz İoan Preteçinin saborundan, angısından çekedip çıkacez saat 12-dä gezmää крестным ходом. Hepsinizi çaarêrız, ani bilä dua etmää bizim için, hepsimizin için, ölä söleyecez. Çünkü biz orada dua ederiz, diil sade bizim için dua ederiz, insannar için dä, ani taa az olsun hastalık, taa az olsun prost işlär, ama savaşêrız dua etmää, Allah bizi ii sözlesin kendi dualarınnan, kendi, ölä söleyecez, ayozlarınnan, ani savaşsın bizi korumaa bu zor vakıtta. Kruçilan gezinti çekedecek, nicä taa ileri sölediniz, saat 12-dä, sentäbrinin 29-unda Komrat kasabasının Ayozlu İoan Preteçi adına klisesindä. Söläsiniz ötää dooru, bekim insannar ekleneceklär sokaklarda da. Bizim marşrut olacek, nicä herzaman, çıkacez klisedän, gidecez по Ленина, Fetkov tarafına, oradan svetofordan kalkacez yukarı, gidecez manastırä. Manastırdan gidecez Ayoz Prorok İlyan klisesinä, oradan inecez aşaa по Освобождению, zavodadan, oradan alacez sol tarafa, gidecez avtovokzala, avtovokzaldan da gelecez уже genä по Ленина, kalkacez kliseyä. Ölä dä bizim marşrutumuz olsun. Allah yardımcı olsun, baba Daniil, da pazara Allahın yardımınnan geçsin. Allah yardımcı olsun bizä hepsimizä. Gezintilän. Saa olun, ani buldunuz vakıt da geldiniz, taa bir lääzımnı, faydalı hem önemli programa herbir can için, herbir insan için yazdık. Saa olun sizä, saa olun, ani çaardınız. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, bizim Din Ruhu programamız yaklaştı sonuna. Taa bir isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Komrat kasabasının Ayozlu İoan Preteçi adına klisesinin izmetçisi baba Daniil. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.